Audio Jungle. Audio Jungle. Assalamu alaikum, derɗiraaɓe, barka mon be warugo deydey wakkati shirya kikiɗere welnde je en waddanta on kala nyande altine, deydey njamndi 2 yahugo njamndi 3 be reeta, haa yahugo nyande altine yahugo jumɓaare je en waddanta on haa nder shirya kikiɗere welnde. En ɗo waddana on kubaruji duniya bako wowa, ɓaawo ton en watan hakkilo haa kubaruwol ngol nangi hakkilo amin, nden en yahan deydey wakkati siri ɓaawo dakkaje be Adama Ibrahim bako wowa. Hande en njaha nder jonde, en jooɗi nder jawleeru ɗo, en hofniran, wato be kuudiɗiraaɓe yam tilimɓe wonɓe nder jawleeru ɗo. Mi fuɗɗiran gal juuɗe nano am be Yaya Barista gonɗo nder jawleeru ɗo. Yaya Barista, assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh, Nafisa. Alhamdulillah, mi hofni on, mi hofni Adama. Hande kam en heɓai Sha'aban, Abubakar, Anas, Rehana, ko moye ɗon sukli, hande enen tan. To, masha Allah. Noye a weeti, noye sukle? Alhamdulillah, mi weeti jam, alhamdulillah. Sai ndiyam hande kam, mi wiya daga jamɗe 2 jemma kam, iyende ɗon toɓa kam haa fajira. To hande kam mi wayraki sam, sai mi yari ndiyam tan. To amma gulɗum wala kam, pewol ɗon, alhamdulillah. En sumai hande torrata. Banni. Ɗume a weetidi be man kadi, ko ngam a wi'i, kanjum tan mi weetidi be man, be ndiyam be pewol. A weeti jam, e comri? Jam, alhamdulillah, Nafisa, noy somri? Jam ko ɗume, noy sumai? Jam, alhamdulillah, yettugo Allah. Mi saani ma, mi saani Yaya Barista. Laarooɓe be hettooɓe, onon fu mo ɗon, mi saani mon. Mi wanni mon be barka be deydey wakkatire nde ɗo, barka min be wondugo be mon haa nder shirya min kikiɗere welnde. To min yetti ma Adama, ɗume a weetidi be man hande? Ko mi weetiti be mai sey hayru, sey gal ko larini nyawu men je ɗo ɓedda sankutuggo ha nder lesɗe duniyaaru ndu tan. Mi ɗo laara bo ɗum ɗo usta bo fayta gal lesɗe feere, min ɗo tora Allah waɗa lesɗe luttuɗe, Allah Jawmiraawo hoytina ɓe nyawuji man ha nder lesɗe maɓɓe. Amin summa amin. To min yetti ma Adama Ibrahim. Derɗiraaɓe, en wari deydey wakkati kubaruji duniya ko en waddanta on nder shirya kikiɗere welnde. En fuɗɗiran be lesdi Cameroon. Himɓe jeego ko huwata ha kawtal hoore ko ɓe wiyata Survival Cameroon je Maurice Kamto waɗi ngam haɓugo be nyawu coronavirus nangama nyalde altine 11 lewru jeyago 2020, ɓaawo ɓe tumi ɓe be sendugo masque, wato be alcool hydrohydrique, wato bila yerduye gomnati. Dalila man on waɗi ɓe nangi ɓe, wato ɓe yaari ɓe bariki soja, ɓe ɗo maɓɓi ɓe ha totton. Ha lesdi Nigeria ko waɗata himɓe 60,000 on ɗo nder fitinaji, wato gal wayla hirnange lesdi Nigeria. Ɗum waɗi himɓe man ɓe ɗo dogga nastugo lesdi Niger, wato nder hitande nde ɗo, wato lewru nayaɓru, nder lewru nayaɓru ko waɗata himɓe wato 60,000 on doggi wato lesdi Nigeria nasti lesdi Niger ngam doggugo fitinaji, wato lisal ngal suklani wato doggoɓe fitinaji ko ɓe wiyata wato réfugiés be ɗemngal Faransare je majalisa lesɗe duniyaru. Ɓe andini banni ha wakkati ɓe laari wato fitinaji man ɗo ɓesda ɗuɗugo ha lesdi Nigeria. Ko waɗata asaweeje ɗiɗi ko ummatore lesdi Gabon fuɗɗi wurtugo dow laawol ngal ɓe tokkitina harkaji maɓɓe, deydey wakkati gomnati maɓɓino lesdi man ngam haɓugo be nyawu coronavirus. Gomnati man hoytini wato laabiji ɗi ɓe ho'ino ngam faddugo lesdi man, ɓe umri himɓe lesdi wurtugo ngam ɓe tokkitina waɗugo harkaji maɓɓe. Sey ni nyawu coronavirus wato ɗo ɓesda yahugo yeeso. Nder lebbi ɗiɗi ha lesdi Gabon, ko waɗata himɓe 863 on ɗo wondi be nyawu coronavirus ha nder lesdi Gabon. Himɓe 137 bo yamɓiti, himɓe jeenayi bo maayi bano suklaniɓe wato lisal ngal suklani nyawu man andini. Himɓe tati mbarama ha lesdi Mali, wato ha wuro ko ɓe wiyata Kayes, gonɗum ha hirnaange lesdi man. Fitinaji ummi wato ha nokkure man deydey wakkati wato derkejo mbarama, huwowo kugal moto ko ɓe wiyata motocyclisme, wato o mbarama. Derke'en wuro man ummini fitinaji, ngam majum ɓe pusi wato barikiji gomnati. Nden ɓe darni fitinaji be soja'en. Ɓawo ton ɓe umri, wato ɓe tumi sojajo mbarɗo wato derkejo man be luttuɓe himɓe, wato waɗugo aybeji man. Gomnati lesdi man ƴoniti wato lortugo de'ende ha babal man. Ha warugo jotta ɓe andini wato de'ende man lorti, amma ni himɓe pat ɗo dari ha totton. Ɓe wi sey to ɓe wato hiiti sojajo je waɗi sanadu maygo himɓe tati ha nder wuro man. Sey lesdi wato Côte d'Ivoire, huwowo jarida, kamfani jarida ko ɓe wiyata Intelligence je lesdi Côte d'Ivoire, wato o nyamama neɗɗaku ɓawo ɓe alkini, wato ɓe andini mo ɓe mbaran mo ɓawo o maɓɓiti linyol wato ha aynowo saare dangay, darniɗo fitinaji wato ha nder saare dangay mo ɓe wiyata Claude Ndase. Kanko on wato ɓiɗɗo jaridajo man, o je heɓi fitinajo wato be aynowo saare dangay man. Ɗo man ɗo ummini hakkilo ummatore ha lesdi Côte d'Ivoire, ko waɗi kawtal hoore huwoɓe jarida ko ɓe wiyata syndicat des journalistes, ɓe maɓɓiti linyol de goɗo man be deydey ko salata ha nder wato ci'eji dangay woni lesdi Côte d'Ivoire. Ɗo on wato woni kubaruji duniya en waddani on nder jawleru ndu ɗo. Sey ni en njaha en laara video feere wato je ɗo hoosi be fitinaji je waɗata ha lesdi Cameroun ɗo, ha ko larani hakkunde wato likita'en be nyawɓe ha nder doftaji meɗen. Wato ɗum ɗo darna fitina ha waɗa yaake feere ma ɓe tappa likita'en man ngam wiigo to ɓe andini lenyol man wato goɗɗo maɓɓe maydi be nyaw COVID-19 ha nder lesdi Cameroun. En ndaara video man en lorta ɓawo mum. Suspecte des suites du COVID-19 traînait tel un objet dans les. Je derɗiraaɓe maako wato ɗo ho'iti mo, jafti mo ha juuɗe dofta'en ɓaawo ɓe andini wiigo o maayi be nyaw coronavirus. O maayi be nyaw coronavirus, kamɓe ɓe wi ɗum fewre on, wato na nyaw coronavirus on mbari mo. Wato diga hitande 2015 o nyawɗo, o ɗo haɓda bo wato be nyaw ɓernde ko ɓe wiyata AVC. Kanjum man on diga wakkati man o nyawi, o waɗi duuɓiji wato ha opitoji feere feere. Ɓe holli bo ɗereji opitoji maako. Dalila man on waɗi ɓe wi ɗum fewre, na ɗum nyaw coronavirus on mbari mo. Ɗo darni fitinaji man ha ɓe ƴewni wato soja'en wari totton haala jaftugo gawaare ha juuɗe wato lenyol on man. Ɓe hoosi gawaare man ɓe ngaɗi nder mota taxi, ɓe ɗo doggida be man. Sey ni ɓawo kubaruwol ngol en heɓi wato soja'en tokki jaɓiti gawaare man, wartiri ha asibiti, ɓe jo'ini ha ko larani wato tokkutugo ka'idaji je ardungal lesdi Cameroun wato hokki, ngam deydey to goɗɗo maayi ɗo mari nyaw coronavirus, ɓe hokkitittako lenyol maako ira mo. Ɗum soje'en be dofta'en on tammi suklango yahugo uwa gawaare man. Kamɓe bo wato lenyol maako ɓe yerday ha deydey wato biiɗe ɗe asibiti man wiigo be nyaw coronavirus o maayi. Ɓe wi o faɓɓi nder nyaw, nden bo ɗum AVC on o mari, wato na ɗum nyaw coronavirus ba. Dow man on en tammi watugo hakkilo ha jawleru meɗen ɗo be saɗirmaji je dofta'en wontindiri ton be ta'u ɓernde bo ummatore, ngam jotta to goɗɗo nyawɗo hulan yahugo asibiti ha ko larani wato saɗirmaji banni man. To mi fuɗɗiran ngal juuɗe nyamo am be Adama Ibrahim ha ko larani wato saɗirmaji be ta'u ɓernde je ummatore lesdi Cameroun wontiniri, nden be fitina bo je dofte'en nasti nder totton. To, ko mi foti mi wiya dow ko min laari, ko moye fuu watini hakkilo ha video ɗi sali naane ɗo. Bana no min ɗon no wiya, kenya fu min voli dow man, ɗon ɗuɗɓe je yerday ha jotta wai nyaw coronavirus ɗo ha yaasi. Bana no ɓe ɗo laara bo nde veci bo fu, ɗon ɗuɗɓe je maynama, je soyi yonki maɓɓe dalila nyaw man. Jotta soja, hanvi soja, dofta'en matini o maynama dalila nyaw COVID-19. Min ɗo andi nyaw may bo, to goɗɗo ɗo mari ɗum, to o memi goto, ɗum raɓan wonɗo sera maako. Oɗo bo to ummi yehi memi oɗo, nayi nde, to oɗo ɗo memi o, o memi o, ɗo dilla ya, ɗo ɓedda yahugo yeeso, limgal ɗo ɓedda, oɗo wali ka mema o, o ɗo raɓa, o ɗo raɓa. Jotta to o ɗo mari nyaw majum, ɓe fu maɓɓe nda ɓe wari ɓe hawri ɓe rondi mo. Ɓe fu to nyaw may wari nangi ɓe, ɓe fu, ɗum wari ɗum laati dalila soyugo yonki maɓɓe bo, ɓe viya ɗume? Min mi ɗo laara ɗum satal hoore on. Min ɗo laara ɗo ni ɗo, kala nde veci fu no himɓe ɗo maaya ha yaasi, lesɗe yaasi, nder lesdi min ha ɗo ni ɗo himɓe ko jillanta 100 be gelɗe on maynama dalila nyawu coronavirus. Min ɗo laara lesɗeji bana ko laarani ni mayarle ɗi waɗi ha lesdi Chine, lesdi Italie, lesdi Amurka, lesdi Faransa. Jotta amma min foti min wiya ɗum usti, ngam jotta min nantako kubaru lesdi Italie, lesdi Chine dow ko laarani nyawu COVID-19. Amma ha jotta lesɗe ɗon bana lesɗe America, lesɗe England to ɓe ɗo wontiri be nyawu man, amma ɗuɗay masin, sembe man usti. Min ɗo tora bo Allah usta sembe nyawu man ha nder lesɗe man no foti fu. Bana jotta ɓe vurtini lekki ɓaleyi, minin ha lesɗe Africa ha ɗo ni ɗo, mi ɗo yelani luttuɓe ɓe tokkan, satal hoore ɗe minin ɓiɓɓe lesɗe Africa on mari satal hoore kam, ngam kamɓe ha totton to ɓe vi ɓe waɗu ko gomnati vi fu, kanjum ɓe tokkata. Sarɗiji ɗi gomnati hokki ɓe, laabiji ɗi ɓe hokki ɓe heɓan ɓe fadda ko'e maɓɓe be nyawu man, kanjum ɓe tokkata. Min meeɗay laarugo video ha lesdi Faransa, ko mi wiya lesdi Amurka, ko lesdi Chine man ha totton, ha babal nyawu man fuɗɗi. Ɓe vi oɗo ɗo maayi be nyawu corona, be nyawu COVID-19, lenyol maako dilli sali, ɓe vi wana fewre, soja en, dofta en fewan, naana nyawu man on mbari mo. Min meeɗay laarugo sey minin ha ɗo ni ɗo, ha lesdi min ha ɗo, ha lesdi Kamaru ɗo. Daga naane ma, banno mi vi'ata kullum, innu Aadama kama ko jooɗi ma saati hoore ko ha waɗi meere, surtout ma ɓale'en, marɓe laral ɓale'en ɗo, min saati hoore ha waɗi meere. Jotta to ɗum yahi ɗum mbari ɓe, ko ɗum mbaray ɓe, oɗo ɗo nangi, oɗo nyawan ma tan. Lenyol goɗɗo feere fahinta ummi daga dai ɗum wari laarugo mo. Na nda tan min jaabugo mo on na be nyawu man, amma min saati hoore, min dinga, min jaɓatako ma wayna nyawu man ɗo ha yaasi. Ndikka to ɓe watini gomnati hakkilo, ɓe ɗo ɗawtina, ɓe ɗo gonɗina sharɗiji be laabiji ɗi gomnati hokki min heɓa no min fajjira ko'e min dow ko larini nyawu COVID-19. Taata ɗum ɓedda sankutuggo nder lesdi min, ngam min ɗon yi'a nde veeti fuu nyawu man ɗo ɓedda yahugo yeeso tan. Min ɗon ha 2100, be teemerre noye ma ko 300 na 400 na banni, 600 e gelɗe min ɗo dillina. E mayarle bo 143 na banni himɓe je maayi be nyawu maajum ha nder lesdi meeɗen. Nda min ɗo laara lesdi meeɗen arti lesdi Nigeria, amma jotta ɗum kamɓe woni ha yeeso min. Dalila saatal hoore man on bo bana himɓe lesdi Kano to, kamɓe on ma ɓuri saatugo hoore ha gal totton, kamɓe ha jotta ɓe yerdai wai nyawu man ɗon ha nder lesdi maɓɓe, ngam dalila, kanko wakiliijo mo ɗo suklani jiha maɓɓe man ɗo wati siyasa ha nder maɓɓe, ɗo vi'a ɗon mo ɗo yiɗi ceede. To yiɗi ceede, so o dinga torrugo ummatoore maɓɓe, ko o dinga tumugo ummatoore maako, o ɗo mari nyawu na. To ka fuu na o torratako ummatoore maako, o tumatako ɓe bo, ngam dalila o yiɗi ceede, so o vi'a ɓe ɗo mari nyawu. To ɓe fuu maɓɓe ɓe hawri ɓe maayiji, moy on o ardanta? Wala mo o ardanta ha nder jiha man, na haala jiha man ma ɗum tammi ma watugo. To mi ɗo tora ɓe derɗiraaɓe min, sey ɓe watina nyawu man hakkilo, ɓe dinga faddugo ko'e maɓɓe ha dow ko larini nyawu COVID-19 man, e min hakkila bo, to ni ha dofte man ɓe tabbitini, ɓe wi na ɗum kanjum man on mbari derɗiraawo min, sey ɓe waɗa munyal banni Allah hojjiri. Ngam min fotai min sala koddirooje Allah ha nder duniya ɗo. Ko tawi ma pat banni Allah hojjiri, naane ma ɗum tawan ma ha nder duniya. No a waɗi pat a sanyatako koddirooje Allah. To ɗum COVID-19 on mbari ma, Allah yaafu mo. To ɗum julɗo on, to ɗum kaaɗo bo, to sey min vi'a Allah faddu luttuɓe bo be nyawu maajum. Ɗon deydey ko mi foti mi wi'a, hiddee ko mi lorta fahinta. To min yetti ma Adama Ibrahim, mi wailtirgal ma Yaya Barista ha deydey wato video je a laari ɗo. Ɗume on a foti a wi'a ha dow maajum? En ɗo andi wato saɗirmaaji ko duniya pat nasti ha ko laarani nyawu ɗo. To, wato Nafisa, a andi ko wangata ha Afrik men ɗo, aran fu ko de en ɗon yewta banni saatugo hoore tan. Mi tammi kam yimɓe Afrik kam, mi tammi kam ko ginnaaɗo gonɗo ha nder ladde to ɗon andi kam COVID-19 kam gonga. Ɗume ɗon andi COVID-19 gonga? To ni o ɗon laara tele ko o ɗon jogi telefon kam, o ɗon laara ha Italie, America en, lesɗe nasara en, non no yimɓe maayirta bana buubi banni, bana cufi, a laara bana non ɓe ɗon maaya. To amma ha jotta yimɓe kam, jotta ha COVID-19 warti ha Afrik men ɗo warti siyasa. So ɓe wartiri siyasa, to kanjum sey a laara yimɓe feere ɓe vi'a ɓe jaɓata. A andi problem yimɓe feere, sey ɓe mbi'a wai ko waɗi wakkati je ɓe yaari goɗɗo maɓɓe ha dokta, aran fu en yeccata ɓe COVID-19 nangi mo, wai sey to o maayi kam sey en yecca mo ay COVID-19 vari mo. To kanjum a andi yimɓe feere pat ɓe ɗon mari problem bannin. To mi tammi bo, ɗo bo to ni gonga kam, dokta en ma ɓe ɗon mari aibu ha kote ɗo. To ni gonga banni ɓe yeccata tagu to yaari bandiiko, to ɓe yaari bandiiko maɓɓe, en yeccata ɓe COVID-19 nangi mo, sey to o maayi to en yecca mo ɓe ayra ko ha ko vari mo. To, to ni banni kam be gonga kam, to digga ɓe acca banni. Digga kam to yaari tagu ɓe waɗani mo linyol, ɓe laari COVID-19 nangi mo, to ɓe suuɗa mo haa sera, ɓe yecca bo famille makko, bandiraaɓe makko, haa ko nangi mo. To ɓe acca ma waruki haa makko, ko ɓe wara ma jikka makko pat in haɗa yimɓe. To o maayi ma, to ɓe sey ni yecca ɓe ma o maayi tan, ɓe heɓata ma ɓe yaha ɓe laara mo. Min laari lesɗe feere kam, a laara Nafisa, sey a laara to haa babal to in waati bana dokta feere, dokta to in watata yimɓe COVID-19 ɗo, dokta maɓɓe feere. Yimɓe ma pat, bandiraaɓe maɓɓe nastata haa maɓɓe. To gomnati wari hossi tagu kam hossi mo, wala jahayɗo laara mo, to woodi dokta en pat sullanta mo fu ko o yiɗi. To amma a laari enen ɗo kam na banni, haa dokta feere, laaro nda bana Laquintinie haa Duwala ɗo. Pat mi laari ɓe ɗon yaara yimɓe haa ton. Amma aran fu Laquintinie kam na dokta je COVID-19, dokta je nyawu feere feere. To amma haani kam wi'a kamɓe kam wurtinani ɓe dokta maɓɓe feere. To on waɗi linyol laari o kam COVID-19 nangi mo kam, sey in yaara mo babal maɓɓe ɗon, in yaara mo babal maɓɓe, bandiraaɓe maɓɓe, famille maɓɓe, pat in yecca ɓe haa ko nangi mo. To on laari bo sey en haɗa ko moye yaha haa makko. To o maayi ma, sey ni yecca ɓe o maayi tan, ɓe andata ma haa toy o woni, ko bo on hokkata ɓe mo. To gomnati hossa ya waɗa no watta be makko. To amman jotta bo o laari ɗo kam, mi ɗon laara haa gomnati kam waɗi bana dokta en be gomnati pat ɓe aynayi yimɓe ko boɗɗum kam. Da ɓe ayni yimɓe boɗɗum kam ma, bandiraaɓe maɓɓe haa ɓe heɓata ma ɓe heɓa laawol, ɓe yaha wai ɓe hossa mo haa ɓe vurtina mo daga dokta, ɓe mbi'a ɓe dillan be makko, haa ɓe dilla be makko, wai daga ɓe ɓaawo ƴowna sooje en wai yaha jaɓta gaware makko wartira. Ɗo kam min ɗo laara gomnati ɗo ɗon fija be haala COVID-19 ɗo. To nani ɗon fija kam, nani ɓe ɗon fija be haala man kam, haanay ma haa en acca ma bandiraaɓe maɓɓe, famille maɓɓe, ɓe wara ɓe hossa mo, ɓe dilla be makko. Ɗo kam mi laara bana soji en ko police en, bana soji en aynay ɓe, wala sécurité haa docteur ɗo. To ni sécurité ɗon kam, haa ɓe fotay ma ɓe hossa mo, ɓe wurtina mo, ɓe dilla be makko. To bo haani bo yimɓe bo talaka en, haani yimɓe hakkila. Mayɗo kam na maayi, haala timmi. Mayɗo kam maayi, sey haali mum tan dillidi be haali mum. To amman haa dey ko kaaɗo ko julɗo, haa en wi COVID-19 nangi mo, ko COVID-19 waɗi sababu mayugo makko, to haani kam yimɓe bandiraaɓe makko ɓe munya. Jotta ko ɓe hoosi mo ma ɓe dillidi be makko, wala no ɓe watta be makko, ɓe yaha ɓe uwa mo haa lesdi tan. To ma ɓe accani gomnati dey, gomnati ne sa'ata, ɓe jongata, ɓe mbi'a ɓe nyaman kusel makko, ko ɓe yaha ɓe mbi'a ɓe sippay mo ba. A'a, dole dey ɓe yaha ɓe uway mo haa lesdi. To non watta dole o yadake o maayi kam, ko ɓe hoosi mo ɓe lorni mo saare dey, ɓe lornanta mo yonki makko. O yadake o maayi, haala makko timmi. To digga kam to ni gomnati ɓe mbi a'a COVID-19 wari mo kam, sey ɓe munya tan. Ɓe yaha, to ɓe julɓe ma, ɓe yaha ɓe waɗana mo du'a, wala ko ɓuri banni. To ma o kaaɗo ma, ɓe yaha ɓe waɗana mo al'ada maɓɓe ɓe vowi waɗanki mo, haala makko timmi, o yadake o maayi. Amman ɓe mbi'a kam ɓe yaha ɓe hossa mo, ɓe ɗon fewna, ɓe wi'a ɗo kam fewre haa nyawu je wari mo. Parce que ɗume e woodi docteur en mbi COVID-19 to nangi tagu kam, to ni wala nyawu je ɗon mari sembe haa ɓandu mum, wala, yani torrata um ma, accu ma wara um. To amman to ni ɗon mari nyawu, bana nyawu mawɗu mawɗu, nyawu mawɗi je haa ɓandu kam, to ni ɗon mari COVID-19 yadake nasti, to sey a laara ɗon hawta. To hawti kam sey semba haa waɗa, heɓa sembe haa ɓandu, haa heɓa vara tagu. Amman to ni wala nyawu feere kam, tagu COVID-19 tan nasti mari tan, to inchallahu kamɓe sey a laara yimɓe jur ɗon heɓa jamu. To min kam miɗo laara digga yimɓe ko moye hakkila, gomnati ma ɓe hakkila. Ɗo kam bana no wi'ata, bana sakaci gomnati. To na sakaci gomnati kam, wala no watta wi'a o kam COVID-19 vari mo haa yimɓe hossa mo dilla. En andi wato haa en nani haa vidéo man, wato ayniɓe nyawɗo man ɓe vi yo diga wakkati o nyawɗo man ɓe wari be maako asibiti man, ɓe haɗay ɓe wato jooɗugo sera maako. O ɗon caka luttuɓe nyawɓe, ba nyawɓe je wala COVID-19, ɓe yaray mo ma wakkere marɓe COVID-19 woni. Sey nde o maayi on jotta ka ɓe vi ɗum COVID-19 on mbari mo. E ko waɗi diga wakkati ɓe waddi mo ɓe acci ɓe, ɓe ɗo waɗa mu'amala be maako? Ya, na kanjum mbiimaami, Nafisa, ɗo kam sakaci gomnati be sakaci docteur en. Ɗume sakaci docteur en kam? Ɓe wari ɓe waɗani mo linyol haa ɓe andi COVID-19. To min kam jotta ma mi faamay. Shin sey de o maayi ɓe hefti COVID-19 vari mo, ko bo sey de o maayi taw ɓe waɗani mo linyol ɓe hefti COVID-19 vari mo, ko bo sey de wakkati je, to ɗo kam na COVID-19 on mbari mo. Wakkati ɗon ɓe waɗani mo linyol ɓe hefti. To ɗo kam na sakaci maɓɓe, ɗo kam na ɓe andaa. Min kam mi ɗo laara ma bana ɓe hossay kuugal maɓɓe ma bana important, bana ɓe andaa ma kuugal maɓɓe. To ni ɓe andi kuugal maɓɓe kam, wala no watta en yara tagu dokta kam on acca mo be yimɓe makko, be yimɓe feere ɓe satay, ɓe wonɓe e nyawu feere haa dokta. Amman jotta, to jotta kam haani yimɓe je ɓe o ɗon be maɓɓe haa dokta, haa côté makko, be bandiraaɓe makko, haani donc jotta fuu en tefa ɓe waɗana linyol COVID-19. To na non kam fuu feere kam foti nanga, foti hossa COVID-19. Amman haanay ma wi'a ma haa ɓe wurta ma ɓe yecca banni. To ni ɓe yecci banni ma, bana ɓe waawaa ma kuugal maɓɓe. Amman haani kam to ni sey de o maayi way ɓe waɗani mo linyol, ɗo kam na ɓe wari en retard. Amman haani kam to ni yari tagu dokta kam ɓe waɗana mo linyol COVID-19. To ɓe laari o ɗon mari, sey ɓe hossa mo ɓe yara mo to ɓe faddata yimɓe COVID-19. Amman ɗo kam, ay, yimɓe Afrika kam sey hakkilo tan, sey ni wi'a Allah hoyna, Allah sura en tan. Hobi ko ɓeddata seɗɗa dow Yaya Barista ɗo. O wi wayna bana Laquintinie haa ɗo ni ɗo nana babal nyawndugo marɓe COVID-19, babal nyawndugo COVID-19 haa nder dofta Laquintinie, na nda ɓe tefi babal, ɓe waɗi babal je musamman himɓe marɓe COVID-19 man ɗon nyawnata. Ɓe hawrataa ɓe be kala be nyawɓe fuu. Kamɓe wakkere maɓɓe ɗo feere, ɓe hawrataa ɓe be haa totton. Kala dofta fuu ɓe waɗi wakkere maɓɓe feere, wala no watta ɓe hawrira ɓe haa babal gootel ngam nyawu maɓɓe nana gootel. Mi ɗo yi'a o ɗo bo, to hakkilai bana no ɓe vi AVC o mari no. To hakkilai nde ɓe waddi mo o yamɗay, ɓe ƴami ɗume damata mo. Na andi to ɓe waddi mo ɓe ƴaman ɗume on laati sababu ko waddi mo dofta. To ɓe vi AVC on, noy ɓe watta, ɓe ɗo andi nda ko ɗo nyawna mo. Ɓe tefan tan lekki je watta heɓa no ɓe ustina mo. To ɗo mara nana nawɗum on ma ɓe je ustata nde nawɗum, bano ɓe vi'ata be ɗemngal Faransa douleur, heɓa no heftira hoore maako seɗɗa. To hakkilai sey nde o maayi man on ɓe wari ɓe waɗi linyol, ɓe wari ɓe tawi bo ɗum fahinta ɗum o ɗonno mari be coronavirus man, kanjum on laati sababu dalila mayde maako. A ɗo vi'a wayna ɓe aynataako. Min mi ɗon yi'a, an fuu banna a ɗo laara video, a laaray be sembe on ɓe jaɓti gaware maɓɓe na? Be sembe haɓre, ɓe darni haɓre on. Ɓe jaɓti be sembe. Na ɓe ƴonay ɓe, ɓe vi ware hoose gaware mon. An fuu a ɗo laara be sembe, ɓe fuu maɓɓe on ɓe hawri, ɓe jaɓti gaware maɓɓe. Ɓe vi sam, ɓe jaɓay, ɓe yerday. Gomnati tuumi o ɗo wayna ɗo mari COVID-19 on mbari ɓe. Ɗo kam min bano mi volwi, mi yecci, mi accata bo yeccugo, minin kam satal hoore ɗo kam. Ɗum jimu men on ɗo kam. Adama, en ɗo laara ha lesɗe duniya, astuma ha lesɗe duniya, ko ha Nigeria ɗo, ha Kano, ɓe ɗon vurtina, ɓe ɗon kirya, ɓe ɗon waɗa dokta feere, dokta yimɓe COVID-19 feere, na nder dokta je yimɓe andi. Ha jotta laaru bana Duwala ɗo, bana ha Cameroon ɗo, ha Duwala ɗo, haanay en wi'a ha nder hôpital Laquintinie en ngurtina babbal feere, en wi'a en watta ha yimɓe COVID-19. Haani en ngurta yaasi babbal feere, en yaha en kirya, en waɗa dokta maɓɓe feere. En waɗa. Laaru bana Chine ɗo, ha lesɗe nasara pat, lesɗe feere je en laari kam, na nder dokta je wuro, na nder jotta je wuro je yimɓe ɗon mari nyawu feere, ɓe wi'a ha aran fu, a laara yimɓe ɓe ɗon mari palu chronique feere, yimɓe babal rewɓe danyugo feere, yimɓe opération feere, ba côté accident feere. Aran fu kam na nder hôpital kam, ko ɓeye kam na be côté maɓɓe. Amma fu ko toye kam be côté maɓɓe. Amma bana nder Duwala ɗo, haanay wi'a way yimɓe COVID-19 watta ɓe ha nder hôpital Laquintinie ba. Haanay, haani kam wurtinana ɓe hôpital maɓɓe feere. Kuje feere feere, e bo wakkere je ɓe wo'ini je jo'ungo marɓe COVID-19 man ɗo, ɗum babal man ɓadaay be luttuɗum babe nyawɓe, walata, ɓe waɗi, ɓe haɗi bo himɓe nastugo gal totton, sey marɓe nyawu man tan be dofte. Min kam mi ɗon laara, min kam mi laari, ko mi laarata ha lesɗe duniya kam, haanay wi'a ɓe watta ha nder hôpital je yimɓe mari, ha nder hôpital feere. Haani ɓe waɗa, ɓe nyiɓa hôpital je COVID-19. Laare ha bana hôpital Nigeria ɗo, ha nder state on nde ɓe, Ganduje nyiɓi hôpital. O yahi o nyiɓi hôpital, o waddi leeso, o waddi ko ɗume. Fu mo COVID-19 wari nangi. Hawra hoore Nigeria be je Kamaru. Na haala Nigeria be Kamaru. Nigeria mari, Kamaru wala. Na ɗum ceede on waɗta fu. Na haala Cameroon ɓe wala ceede je ɓe waɗta banni. Na haala ɓe wala ceede, ɓe ɗon mari. Ko ɓe ɗon mari, ɓe wala bana no Nigeria mari. Min hawrata ko hoore Kamaru be Nigeria. Kamaru, wallahi mi hawrata hoore Kamaru be Nigeria. Ha Afrique centrale, Kamaru be Nigeria feere. Ha Afrique centrale. A ɗo wonna ka Afrika, Afrika cakari. Nigeria bo nder Afrika hirnange woni. Accu, Adama, Yaya Barista, ceede je Nigeria mari, Kamaru wala. Min hawrata ko hoore Kamaru be Nigeria. Ɓe wala aniya. To ɓe mari aniya, bana hôpital Laquintinie, haanay sam ɓe mbi'a ɓe vurtinan docteur way ha nder hôpital Laquintinie, ɓe watta COVID-19 ha nder. Haani ɓe wurtina o, bana stadium je ɓe waɗi ha Yassa ɗo, bana stadium je ɓe waɗi ha bal ɗo, jotta bal na dari, sey ɓe yaha ɓe waɗa cuuɗi cuuɗi, ɓe nyiɓa ha ton, ɓe yara COVID-19. Ha nder berniwol Yaoundé na banni ɓe waɗi na? Fu ha, na diga ɓe yaha Ɓe waɗa. Ha berniwol Yaounde na banni ɓe waɗi. To ko waɗi ɓe wari ɓe wati ha nder Laquintinie ha Douala? Laquintinie, amma Laquintinie tan ɗum woni Hôpital général fu, to a yena a tawan ɓe nyawɓe COVID-19. Ɓe Hôpital général ɗum fu, pat kanjum woni problème maɓɓe. Ha ko larani kubaruji, en yahan en siwta ɓe ɗo, en lorta deydey wakkati sirri ɓawo dakkaje be Adama Ibrahim. Derɗiraaɓe, barka mon be lorgo ha deydey wakkati sirri ɓawo dakkaje be Adama Ibrahim. Adama, bisimilla. To, min ɗo yetta mon bo fahinta laaroɓe, to ɓe tata ɓoyta lambaji min banno woowa, e tata bo ɓe numa sey marɓe ɓillaji ha nder gal ko larani jonde teegal tan on foti wadda ɓilla maɓɓe. Kala marɗo ɓilla ko ɗum irin toy on, to a waddi ha, to a ƴoni ko to a yerɓi daande maɗa gal WhatsApp ha lamba je warata les akwati larugo mon ɗo. To Allah muuyi, min tammi sawrugo mon, ummatore bo sawran mon, kamɓe laaruɓe be hettoɓe, heɓa no min waddira ragare ha fitinaji je on wontiri. Hande bo sirri ɓawo dakkaje je mi waddi, ɗum laati derɗiraaɓe ɗiɗi on, mi foti mi vi'a baka be minyiraawo, ɓe mawnidi. To ɓe mawnidi, ɓe ɗiɗi fu maɓɓe ɓe ɓangi, dalila yiide je woni hakkunde maɓɓe. Hanko baka be minyiraawo maako man, hanko baka man nde debbo maako danyi, sey o inni hanko ɓingel maako man inde minyiraawo maako. O inni ɗum, nde ɓingel mawni yotti duuɓi 2, o hoosi ɓingel man, o hokkiti miiko maako ɗo mawnina. Jotta hanko miiko maako man fuu ɗo mari ɓingel, amma ɓingel maako hakkunde be ɓingel baka maako ɗum duuɓi gotel on hakkunde maɓɓe. Ɓe fuu maɓɓe ɓe mawnidi sa'i gotel, o ɗo elta ɓe eltol bana to hanko on danyi oɗo mai, o hollai sefodu hakkunde maɓɓe. Ɓe fuu maɓɓe o ɗo jogi ɓe bana hanko danyi ɓe, ɓe ɗiɗi pat ha nder reedu maɓɓe, bana no o danyiri o, banni o danyiri oɗo. Ha jotta min foti min vi'a ɓingel mai mawni, waɗi duuɓi 19. To warti kullum ɓe waran ɓe yecca mo na ɓingel nda ko ɗo waɗa, nda ko ɗo waɗa ha yaasi. Dalila yiide hanko bo je o yiɗiri ɓingel, o jaɓai. O vi sam ɓe fewinan ɓingel maako. To ha warti, wari nyande go o wari o hefti, o tawi nda ɓingel, nda ko ɗo waɗa ha yaasi man, nden nda fahinta saatal hoore je woni ha ɓingel majum. Fahinta o wari, fahinta o tawi ɓingel bo ɗo andi gorko. To nde o wari o hefti banni ɗo, nde o volini ɓingel, ɓingel bo sey doggi acci wuro ma sam, hooti ha ɓingel yapendu mum, addiraawo maako, ha wuro feere. To ha wuro je ɓe woni man bo, ha totton on saaro'en maako hanko ɓingel man woni. O hooti ha adda maako ha totton. O yahi o yotti ha totton, sey o ƴoni hanko mo mawnini ɓingel mai, daadiraawo maako, ngam ɓe ɗo ƴona mo daadiraawo maako, ngam daga o laati o pamarol on o ɗo ha yeeso maako. Ƴoni mo, yecci mo nda oɗo ɗo bo, wani kaza, nda jotta yotti. Sey o ƴami hanko adda maako man, o yecci ma dalila ko waɗi o doggi ha o wari ha ma na? Sey hanko adda maako, adda ɓingel man vi wayna, oho, o yecci mo nda ko sali. Hanko bo o vini adda man, useni fu ƴona hanko dada mo danyi ɓingel man. Nde ɓe laati ɓe ɗo nder wuro gotel, o ƴona ɗum, useni fu wara. To wari, ɓingel man yecca ɓe ko waɗi o doggi o acci saare. To nde dada man ummi warugo, sey hoosi minyiraawo mum. Ɓe yaadi ha saare man, ɓe jooɗi, sey o waɗi ɓingel man yecci ɓe ko waɗi o doggi saare maɓɓe ha wuro je o vurti o warti ha ɗo ni ɗo. Ɓingel man nde yecci, sey dada man volwai. Dada jooɗi suru, hanko yapendu ɓingel on ummi turti hoolin mo noy no o watta banni ɗo. Hanko ɓingel bo o vi wayna sam o hootatako ha saare feere ɗo. Hanko kam o joɗan ha adda maako on. Nde hanko yapendu maako vi noy watta a dogga dada maɗa, a acca dada ma o ɗo foofa, lorna a vi'a a joɗan ha adda maako, a wattako. Ɓe hoolin mo, ɓe hoosi, ɓe hoori mo saare. To hanko bo daga o laari, o wari o hefti ɓingel andi gorko, nda ko ɓingel watta, sey o heɓi nyaw nangi, o heɓi nyaw, bana ɓe wiyata be ɗemngal Faransaare, tension nangi mo. Sey o vi wai o waɗi nyalɗe 4 o ɗanatako, ngam dalila nda ko o hefti dow ɓingel, ko o hiriti dow ɓingel. To, nde ɓingel warti, o numi volde ko ɓe volwini ɓingel sanji ɓingel. O anda ɓingel kam ɗo tokkitini sani mon, wala ko yaali ɗum ma. Kala nde hiiri pat, to o ɗo ɗaani, ɓingel maɓɓitan dammugal, vurta, jera piloji ha dow leeso, maɓɓa, sudda, mbiya to hanyum on ɗo waali, nanga laawol mum vurta to o ɗo ɗaani. Hiddeko o fina, ɓingel warti. O vi sey nyande man laati haa gal ko dillanta njamndi 12, njamndi 1 jemma banni ɗo o ɗaanay. Asee ɓinngel vurti o annda. O ummi haa o yaha o hoosa ndiyam gulɗam o yara ko ɗoyɗi warinan mo. Nde o vurti sey o vi kay haa o nasta o laara ɓinngel ɗo ɗaani na. Nde o maɓɓiti sey o laari kuuje ɗo suddi. O vi kay o yiyata ko ɗo foofa, ta wona ɓinngel ɗo maayi de. O yahi o ɓamti o sudditi, o tawi ɗum pilo ɗo jeeri. O dilli o nasti nder suudu miiko oɗo ɗo man, o ƴami ɗum toy addiraawo mum. Oɗo ma vi annda, hanko kana o yiyay mo. On o vi wai hanko kam o tokki, o fotay o munya nam daga ɓinngel man o hiriti, nda ko ɗo sala dow, nda ko ɓinngel man ɗo waɗa, on nyaw nanngi mo, haa warti hanko ma o heɓtay njamu hoore maako. Amma ɓinngel may ɗo tokkiti waɗugo banni, ɓe volini mo o nanay, ɓe annda no watta ɓe, o sanja ɓinngel may. Hanko kam o somi joonde be ɓinngel may. Useni fu o ɗo tefa ɓe sawra mo deydey no o foti o waɗa haa sanjugo ɓinngel may, o hoora ngel na ko o tokkitina joonde be maagel. Kanjum ko mi waddi hannde bo, on nani kubaru man kadi. To, Adama Ibrahim, min yetti ma deydey ko a waddani en si ha siru ɓaawo dakkaje. Derɗiraaɓe, onon laarooɓe be heɗitooɓe amin, on nani deydey waato ɓilla ko debbo ɗo wontidiri. On foti on hoosa lambaaji amin baako wowa on ngaɗana min daande WhatsApp je waddango mo shawari haa deydey ɓilla o wontiniri. Mi fuɗɗan gal ma, Yaaya Barista, haa ko laarani, shawari ɗume a hokkata daada ɓinngel ɗo? To, min kam shawari je mi hokkata mo, haa jotta ma nyaw nanngi mo sababu ɓinngel ɗo. Sey o laaran, o hokka mo shawari ɗiɗi. Aran, to o laari o waawata o jooɗo be makko, o lorna mo saare baaba makko. O lorna mo saare maɓɓe, o acca mo o dilla ton, ɓe yaha ɓe haɓda be makko ton. Kanko kam o haɓdi deydey semmbe makko, haa o haɓdi haa o somi. To jotta kam sey o yaarana ɓe, o lorna ɓinngel ngel haa saare maɓɓe ton, kamɓe ma ɓe yaha ɓe haɓda. Ɗiɗaɓum bo, o toro Allah tan. Domin no mi wi'ata kanko mawnini mo, o warti bana daada makko. O warti daada makko, bo ɓe warti saaro en makko ma kam mi wi'ata. To, du'a daada ko du'a baaba dow ɓinngel ko du'a daada dow ɓinngel mustajab. To, min kam ko mi wi'ata mo kam, ko dey sey o nannga, o umma jemma o naafa, o toro Allah, o ɓanta juuɗe makko, o toro Allah, Allah siryano mo ɓinngel ngel. Allah wadda mo dow hakkilo. Bo mi ɗon laara bo, mi tammi bo daga aran ɓinngel ngel mawni, ɓe ekkitaay ɓinngel o, ɓe ekkitaay mo diina boɗɗum. Ɓe ekkitaay mo diina boɗɗum, jotta ma to a laari a tefi ma, sey a laara ko o juulata ma, ko haani o juulata boɗɗum, ko dow wakkati ko banni o ɗon fija be diina makko. To, a anndi wakkati feere ɓikkoy bo to ummi, daada en ko saaro en ɓe ɗon holla ɓinngel yidde, ɓe yiɗaa ko ɓillata ɓinngel. To kanjum waɗa, sey a laara ɓinngel ɗon umma waɗa ko yiɗi, haa yaha heɓa soobiraaɓe ɓe haanaay, yaha sey majja tan, sey a waɗa kuuje je haanaay, ko haanaay waɗa. To, haani saaro en kam ko moye hakkila be ɓikkoy mum, hakkila be soobiraaɓe ɓikkoy mum, bo ko moye ko dey toro Allah, Allah siryano ɗum ɓikkoy muuɗum. To min kam ko mi yeccata mo banni, sey ni o toro Allah tan, o toro Allah, kanko be baaba ɓinngel ɗo, be fat mo haani kam, mo haani nder bandiraaɓe, be bo yimɓe ɓe naa ma bandiraaɓe kam, sey o toro ɓe, ɓe wallito mo be du'a, ɓinngel makko ɗon, Allah siryo ngel, ngel heɓta ko haani, ngel tokka ko ɓe yiɗi, o nannga diina makko boɗɗum. To min kam, walaa ko ɓuri kam banni, ko mi yeccata mo. To mi yetti ma Yaaya Barista. Adama Ibrahim. To, min deydey ko mi foti mi sawra mo, mi fotay mi vi'a mo o hoora ɓinngel may, ngam dalila ɓinngel haa yeeso maako mawni, daga ɓinngel ɗo mari duuɓi 2. Jotta to o foti o hoosa ɓinngel o hoora, o vi'a hanko kam o fotay. Ɓinngel bo haa juuɗe maako on ɓinngel wari ɗum, ɓinngel wari saldori. Noye noye sey nde ɓinngel saldorta on nde o hoorinta saaro en, saaro ɓinngel, o vi'a wayna hanko kam ɓinngel saldori mo, walaa no watta. Nde ni haa ɓinngel man haa juuɗe maako mawni, o anndi laabi ɗi o foti o tokka haa o lornita ɓinngel maako dow laawol. Haa o handita ɓinngel maako. Min kam, ngam dalila, nda ɓe yecci daadiraawo mo danyi ɓinngel may, nda ko ɗo sala, o volway ɗo kana, o jaɓay ma, o jaɓay ko ɓe vi, nda ko ɗo sala. Nden ɓinngel may on bo yecci mo be hunduko maako, o jaɓay ngam o ɗo laara haa juuɗe hanko oɗo may on ɓinngel maako vonni. Walaa bo no watta o hoosa ɓinngel, o hoorira ɓinngel vonnaaɗum haa totton. O haɓda ni, o tokkitina joonde be ɓinngel maajum. O dinga wannugo ngel du'a, o dinga bo, o laata bo o volinoowo mo. Kala nde veeti pat o dasan ɓinngel man, o resa haa sera maako. O waaza mo, o tefa ni no watta ni, o dasa hakkilo maako, o itta hakkilo maako haa dow ko ɓinngel man ɗo waɗa deydey wakkatiire nde ɗo. O sawra ngel ni, o yecca, o dinga hollugo ɓinngel may laawol je hoosi ɗo vooɗay. Haa nyande Allah tammi waɗugo, ɓinngel may handita, o tokkitina bo be du'a ngam dalila ko o jotta to o wanni ɓinngel may hunduko ɗum nanngay ngel, ngam hanko mawnini mo. O laati bo bana daada haa ɓinngel maajum. Ngam daadiraawo maako man fotay vi'a nani belɗum ɓinngel may ma, ngam ɓinngel daga ɗo mari duuɓi 2 vurti yeeso daadiraawo kana, laari walaa no daadiraawo may ma nana belɗum. Ngam hanko ɓinngel may ma o ɗo anndi oɗo ɗo on daada maako. Ha yeeso maako o mawni, ko gite maako laaɓa fuu, o ɗo ɗon o ɗo yi'a. Ha o mawni, ha o wari o ɗo andi, o hefti hoore maako. O mari duuɓi 19. O tokkitina jonde be maako tan, min kam mi ɗo tora mo, o tokkitina bo du'a, a fahinta. E gal Yaya Barista ɗo wi'a wana ɓe hollay mo diina. Min ɓikkoy rewɓe jotta ha yaasi ɗo, a yaran ɓe ko jangirde toy, to keferaaku ɗo nder hoore maɓɓe, wala ko sanjata ɓe de a yiyata ɗo. A wi wayna ɓe hollay mo diina. Foti diina ka wala je ɓe hollay mo. To laati gal fijirde be julde, fuu ɗum foti wona gal maako. Hanko kana o haɓdi deydey sembe maako, o hokki mo elto, deydey elto je haani daadiraawo hokka ɓiɗɗo maako. E nden ɓe laati, fahinta, saare maɓɓe, ɓe fuu maɓɓe ɓe ɗo, no ma ɓe wiyata ma be ɗemngal Fulfulde, vallite yam. Hausa wi mutunci, Fulfulde bo wi ɗume? Daraja. Yawwa, saare maɓɓe ɓe fuu maɓɓe ɓe laati marɓe daraja. Ɓe ɗo andi daraja ko'e maɓɓe, ɓe yiɗa ɓilla, ɓe yiɗa fitina feere gal ko laarani jahilaaku ma nasta hakkunde maɓɓe, nasta nder maɓɓe. Nda o wi wayna hanko ka ɓe anda banni ha saare maɓɓe. Kala mo ɓangi fuu ɗo dilla ha saare gorko mum, anda gorko, amma o ɗo, nda jotta wari andi gorko, o anda no watta. Min kam mi ɗo sawra mo o tefa no o dasita ɓingel maako ha ɓandu maako, ha o wara o lornita ɓingel maako dow laawol, ngam ko o hoori ɓingel ha saaro'en mum ma, ɓe wi'an hanko nde o vonni ɓingel, jotta o laari saldori mo, o hoosan ɓingel, o wartirna ɓe, o wara o wangla ɓe be ɓingel, ngam ɓingel saldori. Jotta hanko kam o yi o waawata ko. Min kam ɗo sawra mo o tokkitina jooɗugo be maako tan, ɗon deydey ko mi foti mi wi'a. To, Adama Ibrahim, min yetti ma. Deydey shawari min man fuu mi hokkata daada ɓingel man, ngam kanko on woni daada diga duuɓi 2, o hoosi haa o mawnini yotti duuɓi woni ɗo. To o hoori ba wiigo ba ko Adama wi man ɗo, banni man ɓe wi'an sende ɓingel o wonni ngel salori mo on, jotta ka o hoosata o wartira ɓe na. Ngam to ɓii reedu maako on salori mo, o wiyata ko o hoosan o hoorana goɗɗo. O haɓdan deydey baawɗe maako haa o laara o wo'itini ɗum. To ɗo man bo o haɓda banni man, o haɓda be tornde Allah, o haɓda be wato wolwango ɗum, e surtout ma tornde Allah man ɗo, kanjum on ɓurata nafugo, ngam to ɓingel fuɗɗi saatugo hoore, wala ko foti wayla ɗum, sey to Allah on wayli ɗum. To o hawri be tornde Allah, o waɗa ba to ɗum ɓii reedu maako on, kanjum fuu to salori mo, o hoosata ko o hoorana goɗɗo ma bo o vurtinta mo, o fiɗa mo haa yaasi. O haɓdan be maako on haa fodde balɗe maako, haa sey to o laari ɗum wayli. To o haɓda banni man be tornde Allah, o yela Allah waylanan mo ɓingel man. Kanjum man on tan mi foti mi wi'a mo, ngam hoorugo kam nafata, ngam haa juuɗe maako on ɗum mawni, haa juuɗe maako on ɓingel man wonni. Hoorungo saaro'en je danyi ɓingel man wala ko ɗum nafata. O haɓda tan be tornde Allah, Allah waylana mo ɓingel man, ngam ɓingel ka ɓingel maako on. Kanjum on min bo mi foti mi wi'a mo haa nder shawariji min hokki mo nder jawleeru ɗo. Sey en yaha en nana laariɓe amin bo to woodi shawari ɓe waddani mo, e kanjum on bo ɓeddan wallutugo mo. Adamu, woodi yerɓanɓe amin daande WhatsApp na? To, mi tammi ni wala ɓe yerɓani en daande haa jotta. Sey en tokkita be deydey ko laarani wato tarbiya ɓikkon rewɓe. Yaake feere ɗum man ɗo ɓikkon feere ɗo ko saaro waɗa no waɗi fuu, ɓingel to yiɗi wonnugo ɗo hoosan laawol wonnugo. Feere bo aybe man ha saaro'en man on woni, yoofango ɓingel waɗa deydey ko mari haaje pat. Ɓe wi'a ɓingel na siwa mawnugo, to ɓingel waɗi hakkilo ni na sanja. Fodde a hirita ɓingel waɗi, a waɗa hakkilo ha wara waɗa deydey ko a numata, ɓingel arti wonni. Wala ko a foti a wi'a. To ɓingel vonni kana ɓe anda no mawni fakat, hidde ko kamɓe ɓe anda o mawni, o arti ɓe ma mawnugo. Keddiraaɓe fuu a laara himɓe feere be ɓikkon maɓɓe, keddiraawo to wari wi mo yo ɓingel ɗo, ɗo waɗa ni, ɗo waɗa ni, o wi'a ka ko yaali ma, wala ko yaali ma. Ay ɓingel ma bo o wi'a yo ɓe watani ɓingel am gite, watani ɓingel am gite, ɓe haɗi ɓingel am fesaare, kaza, kaza, kaza. A anda ɓingel bo to yende ngel ɗon nder reedu ma on woni ɓingel ma. Ɓingel kam to arti wurti yaasi warti ɓingel ko moy on. E bo ɓingel bo an tan a fotay a wi'a yo a yotti ko a faaba ɓingel a waɗa ɗo. Sey a acca himɓe feere to holli alaama wallutugo ɗo ɓe wallita ma. Ngam yaake feere ɓingel ɗo waɗa huunde feere ma a yi'ay, a nanay giɗɗe ma, wala ko to goɗɗo on laari. E no goɗɗo man bo to laari hakken ɓe andi haali maɓɓe, fota ɓe wadda aybe ɓingel ma. Na sey o moɗa ka tan o de'ita na? Banni ɓingel ɗo yaha ga ha ɓingel tara ya wonna. En ɗo laara jur ha ɗo ni ɗo ɓingel, duuɓi petetel ɓikkon worɓe, a yi'a ɓingel nasti wujjugo, a yi'a ɓingel nasti ɗo waɗa kuujeeji ɗi haanay. Ngam wala mo foti wolwana ngel, ngel nana. Ɓingel arti heɓi ha daada, to keddu wolwani ɓingel maako o wurta o yaha o taada o haɓa. Feere ha baaba ma. To keddu wolwani ɓingel, to warta ɓilla hakkunde maɓɓe tara, a nana baaba be daada fuu ummi ɓe darni haɓre, fattude wuli jawna, o wolwani ɓingel am, a o leli ɓingel am, a ɓingel am ɗo waɗa huunde o waɗi gite ha totton, ma bo o fi ɓingel am, ɓe darna fitina hakkunde maɓɓe. To a ɗo waɗa banni, jango moy wolwanta ɓingel ma ko ɓe laari ɓingel ɗo waɗa kuuje? Sina ɓe acca mo tokkitina. Na ɓe acca mo tokkita waɗugo ko o waɗata. An bo a fotay a wi'a a ɗo mari gite ha ɓaawo, kala ha ɓingel ma yeefu a ɗo tokka laara deydey ko o huwata. A fotay. Ɗon ɓikkoy feere ha nder saare maɓɓe, to a wari a laari ɓe, a wi'a: "Kay, ɗo ko buubi o fotay o mbara." Amma to o vurti yaasi, ko watta bo sey Allah. Allah tan ɓuri andugo. Kanjum on watta saaro'en feere ko wari ɓe yecci ɓe nda ko ɓikkoy maɓɓe watta ha yaasi, ɓe jaɓataako. Ngam ɓe ɗo laara elto je ɓe ɗo hokka ɓingel ha nder saare feere, bano ɓingel woniri ha nder saare feere, to vurti yaasi bo ko watta feere. Laaɓɗum. Laara, Nafisa, jotta tarbiya famɗi, wakkati meeɗen ɗo jotta tarbiya famɗi. Wane aran, duuɓi caaliiɗi, wakkati maama'en men, sey a laara to ni a vurti, a laari soobaajo daada ma ko soobaajo baaba ma, ko goɗɗo mawɗo ha wuro mon, ha fattude mooɗon, ta laari mo a ɗon hula tan, a hula ko a waɗata. Ɗume? Ta waɗi ko haanay, o nangete o tappe. Ta woki ma a wuci saare, ɗume waɗi, a'a, a yecci, sey nangi ma ɓesdani. Amma jotta bo, ta wi ɓingel, ko waɗi on waɗi kaza, ko bo a nangi ɓingel a tappi, to hawre umma hakkunde ma be baaba maako, ko hakkunde ma be daada maako. To a laari, kanjum waɗi jotta kam tarbiya famɗi. Amma aran kam, na an daada, sey a laara ɓingel umma, na ma tarbiya baaba mum ko tarbiya baaba mum hoosata, tarbiya yimɓe wuro ma. Ko moye to laari a ɗon waɗa ko haanay: "A ɗalu!" Kay, feere ma na sey to wi ma o ɗala. Feere kam sey a laara ma ko o wi'aay mo o ɗala ma, to o laari goɗɗo, yimɓe mawɓe kam, o andi kam ko watta, kanko ma ko o andi ko watta haanay, to ɓe mbi mo o ɗala ma sam, o ɗalan. Amma jotta bo walaa banni, jotta kam ko moye mo mun andi. Ko moye, ta wolwani ɓingel tagu jotta kam, to, mishkila umman hakkunde mooɗon be maako. To amma aran bo na banni. Aran kam to ni ma ɓingel wurti yaasi, ɓe waɗi ko haanay en tappi mo, o ɗon woka, to o warti saare sey en ɓesdana mo. Sey en ɓesdana mo, wi'a: "Ay, ko waɗan ma ɗo, ko a waɗi kam, ko ɓe tappi ma ɗo, ko a waɗi ɗo kam booɗɗum, ko ɓe waɗani ma booɗɗum." To a laari, amma jotta bo na banni. Eltooɗi saaro'en amin heɓi naane, naanaa kanjum min heɓi jotta. Ngam saaro'en min jotta ɗuuɗɓe, ɓe yiɗaa ɓe meemina, ɓe yiɗaa ma ko a wi wayna ɓingel waɗi ni. Ko a sappi ɓingel may fuu, ɓe wanya ma, ɓe ta'a hoondu ma man ma ngam a sappi ɓe ɓingel. Ɗon ɗuuɗɓe je ɓe ɗo vaagi ha yaasi banni ɗo, ko a hoolini ɓingel maɓɓe ni, to on fitina nasti hakkunde mooɗon kadi. Feere ma ɓe fuu, ɓe jooɗa ma on voldataako ngam a hoolini ɓingel maɓɓe, ɓe wi'a na a rajjini ɓingel maɓɓe. Elto saaro'en min zamanu naane, kamɓe maamiraaɓe min may ɓe, kamɓe on heɓi elto je booɗɗum. Mi fotay mi wi'a ha jotta ɗum walaa, ɗum ɗon amma ɗum ɗuuɗay, nder 100 ɓurataako 10 je woni jotta. Ko lutti pat, 90 je nder 100 je lutti pat, elto ɗum ɓurataako bana, to ɓingel, ko mi foti mi wi'a, ɗum dilli jangirde ajamiya warti, ɓe wi'a ɓingel somi, tufi jomi nyooti, ɓe ɗo yi'a, mbi'a yiide on ɓe ɗo holla ɓingel, nden bo ɓe andaa ɓe ɗo torra ɓingel may on bo. Ɓe ɗo holla mo laawol ko vooɗay. Jango hanko bo to o dilli suudu maako, ɗume o watta eltira ɓikkoy maako? Walaa, hanko fuu sey o dillina tan, o tokkitina be ko ɓe holli mo ha saare maɓɓe. To ɓingel waɗi ni, o jaɓataako, ko ɓe wi mo ɓingel waɗi aybe ni ha yaasi, o jaɓataako sam, o wi'a ɓingel maako na wattaako banni. Nden bo o ɗo andi elto, nda elto, nda irin elto je o eltiri ɓingel maako. Fuu o jaɓataako. Feere bo a yi'ata ɗo, saaro'en man ɗo haɓda hokka eltol gelen ha saare, amma sey ni waato irin soobiraaɓe je ɓikkon maɓɓe wanciditta ha yaasi, kanjum man on waato wonnata hamɓe eltol je ɓe hokki ɓikkon maɓɓe. A elta ɓingel ma booɗɗum, ɓingel ma ɗo wanca be soobiraaɓe ɓikkon je walaa eltol ha saare maɓɓe, ɓingel ɗo waɗa ko yiɗi. An bo a ɗo laara, a haɗata ɓingel ma wancugo be ɗo, dole ɓingel man hoosa. Deydey ko naane ma ɓe wi eltol kam, ha saare ɓingel ɗo heɓa 50. Ha keddiraaɓe ɓingel ɗo hoosa 20. Ha o yaata o janga ha jangirde be ha soobiraaɓe je o mari ha jangirde man, ajamiya ba arabiya, ha ton o hoosata 30, cikna eltol 100. To a yi eltol saare ɗo, kanjum 50 ɗo, to a fiji an daada, sey je yaasi ɗo wara wonnana ma deydey ko a waɗi ɗo pat. To, kanjum man on haani saaro'en laara kala soobiraaɓe je ɓikkon maɓɓe wanciditta be man. To a tawi yo soobiraawo je ɓingel ma takkindiri be muuɗum, ɓingel walaa eltol, saare maɓɓe walaa ko yaali ɓe be hokkugo ɓingel eltol gele, to haɓdu no a watta fuu a sendira ɓingel ma be soobaajo man. Ngam walaa ko ɗum nafata ma. Ngam an a ɗo nyiɓa, hanko ɗo bo o ɗo yibbina deydey ko a waɗi man pat. To ɓingel wurti yaasi na kanjum huwata ba. Sey to o warti saare on o huwata kanjum. To ta hinne ɓe wi'a ma ɓingel maaɗa to waɗi ni kaza yaasi, waɗi ni, ngam na feere maako on o ɗo waɗa ba, o ɗo mari mo ɓe waaɗata ɗum. To o warti saare bo, a wi'a na ɗum kanko on huwi kugal man ba. Donc kanjum man ɗo saare en sey ɓe wata hakkilo ha ko larani wato eltol ɓikkon maɓɓe be sobiraaɓe je ɓikkon man wanciditta, wato dedei mu'amala je ɓikkon man mari ha yaasi fu sey ɓe wata gite ha dow man, ngam kanjum man on tammi wato wo'ungo dedei kamɓe kugal ngal ɓe huwi ha nder saare. Adamu, woodi ɓe yerɓani en dande WhatsApp na? To ha en janga dedei himɓe je windani en gal Facebook. O ɗo Nana Jabir, o wi, ɓe wi Hausa bakwai, amma o ɗo nana himɓe ɗo wolwa Fulfulde. To, Nana Jabir, wato Hausa bakwai shen on, Hausa Fulani on. Wa en andi to ɓe wi Hausa, Fulɓe ɗo sera, to ɓe wi Fulɓe bo, Hausa ɗo sera. Hande ɗum arti ɗum warti wato gotel, dada gotel, baba gotel, Hausa be Fulɓe. Ngam kanjum waɗi a nani ɓe wi Hausa bakwai, nden bo himɓe ɗo wolwa Fulfulde ha totton. O ɗo bo Jamilu S Abbas, o wi, Jamilu El Abbas Kyalle Kano, cewa na yi, be Hausare on o windi. O ɗo wi'a, wato ɓe wi ɗum Hausa bakwai, o yiɗi o faama ɗume on woni Hausa bakwai man. Ɗo kam o heɓan himɓe je tammi mo jaabugo. O bo Rabi'u Muhammad, o wi salam. O bo Jamil man on lorti, o wi jotta ni o ɗo laara en, amma o ɗo nana Fulfulde on en ɗo wolwa ha nder tasha Hausa bakwai. Ɗum banni man on ha Hausa bakwai, ɗum shiryaji be Fulfulde be Hausare. O ɗo bo Tukur Muhammad Abdullahi, o wi Allah wallu en derɗiraaɓe. To Tukur, min yetti ma. O bo Sade Yahaya, o wi da kyau. Min yetti on, onon windanɓe amin gal Facebook, ha dedei wakkatire jotta shirya kikiɗere welde je ɗo sala ha jotta ɗo ha Hausa bakwai. On tokkita be laarugo shiryaji Hausa bakwai dedei ba ko wowa be Fulfulde be Hausare, banni on ɗum wowa diga ko Hausa bakwai kam waɗe, ɗum ɗemngal ɗiɗi ɗo on wolwete ha nder saare télévision Hausa bakwai. To Yaya Barista, en lorti gal maɗa ha ko larani wato wolde ragare be shawariji je a hokkata kanko dada ɓingel man. To, aran fu shawari je mi hokkata gomnati be dokta, digga ɓe hakkila, ɓe ayna yimɓe COVID-19, ɓe ayna ɓe boɗɗum, ɓe sura ɓe ko hani, ɓe hakkila dow maɓɓe, ɓe hakkila to ɗum watata ɓe, to ko moye wi'a ko moye nasta, ko bo ɓe, sey to tagu wari maayi, sey ɓe mbi'a ha ko nangi. On hani, to ni nastini tagu, yari o yari mo doctor kam, to sey waɗana mo linyol ko COVID-19, ɓe anda ɗume yari mo, ɗume nangi mo. To digga ko bo yimɓe bo ko moye hakkila kam, nyawu ɗo gonga, ko moye digga hakkila, ayna hoore mum. To ɓingel debbo o kam, min kam wala ko mi yeccata mo kam gonga, bana haala kam mi yecci mo nane, sey o wattoro Allah tan, o waɗa du'a tan. O toro Allah, o wi'a Allah, Allah, Allah siryo ɓingel makko, Allah bo lorna ngel dow laawol bongol, dow laawol gonga. To bo ɓe haɓda, ɓe tefa gorko, ɓe haɓda, ɓe ɓaŋa, o heɓa gorko o ɓaŋa. Min kam banni mi yeccata, bo mi ɗon homna yimɓe laaruɓe en fu. Hande kam min nanay ɓe Ali Mobi, Raudat, be Na'ima, be kay, ɓe ɗon de ɓe ɗuuɗi. To fat min nana ɓe kam, fat sumay nangi ɓe. Mi ɗon waɗana ɓe Ramadan Karim, kullu am wa antum bi khair. Assalamu alaikum. To min yetti Yaya Barista. Adama Ibrahim, wolde ma ragare. To min ka, ko mi foti mi wi'a dow gal ko larini gomnati, mi ɗo tora tan Allah Jawmiraawo ɓeddu hokkugo ɓe sembe haa deydey kuuɗe je ɓe ɗo haɓdina ummaatoore maɓɓe, ngam mi ɗo yi'a ɓe ɗo haɓda masin haa faddugo ummaatoore maɓɓe, ɓe ɗo haɓda bo haa ɓe yi'a ɓe seeti ɗuɗɓe be nyaw COVID-19 man. Allah hokku ɓe sembe, hokku ɓe bo dalila no ɓe watta, hokku ɓe bawɗe no ɓe watta ɓe seeta ummaatoore ɗuɗɓe. Ardiiɓe min julɓe, ɓe ardi min saare gonga, Allah Jawmiraawo yaafu ɓe, hokku ɓe aljanna. Min bo to wakkati min waɗi, Allah hoosu yonki min nder imanu. Daadiraawo ɓingel ɗo bo mi ɗo tora mo, o tokkitina du'a. To Allah muni, Allah handitan ɓingel maako, Allah hokku ɓingel mai bo gorko barkantejo, mo tammi jogugo mo, wara ɓaŋa mo, resa mo haa nder saare maako. To woodi ko min wolwi ko yahay bo, Allah yaafu min. To ko yahi bo, Allah waɗa ɗum nafa ummaatoore laarooɓe be hettooɓe. To, min yetti ma Adama Ibrahim, amin, Allah jaabu du'aaji ma. En ngari ragare shirya kikiɗere welde je hande, sey jango deydey jamɗe 2 to Allah ceniɗo yaari en nder jawleru Hausa bakwai lelewal al'ummatoore. Sey jango to Allah ceniɗo yaari en. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Audio Jungle.